جی ناظرین، السلام علیکم۔ مئے گرا مختا موجود ہیں ہر دل عزیز ملک محمد رمضان خان بالیانی صاحب، آگو سردار اخلاق خان بزدار صاحب، آگو مئے پجیا موجود ہیں سردار روزے خان مٹھوانی بزدار صاحب۔ اور ملک صاحب، ما خوش آمدید گرو ہمزیں عرصہ پدا مئے چیمبرا تشریف آڑتے، حال وال شادیت گوں۔ فوٹوانی مبارکی دات۔ پول تو سنگت پولا کنو چلوا چیرگا گزران جزگیں۔ چلوا بالکل جوائیں موسم ہے، بالکل آدمی ہے سکون آرام ہے۔ موسم نی گرم ہٹ تو؟ گرم بالکل ہٹ تو، اللہ مہربانی۔ ہور بارش ہے ملک صاحب؟ مئے علاقہ اولا چینی ہو، نی اللہ پاکا رتکو ہور بیتکو، نی موسم برابر ہیں۔ ڈیھ وستو، مئے شکر ہیں، رب ءِ احسان ہے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، سیاسی گہما گہمی ہے؟ بس ہاں، کوئی شش نہیں آج کل۔ اے دوران نیما ہر کسا امریکہ چپ ہیں، ہر کس لکھتگا مر گئے۔ علاقانی حالان دے وطنانی؟ علاقہ ہر کس مطلب چپا، یعنی جٹا کوئی ٹونکا شا کسے کھلی سے، کھرگا چے، کھتے ہیں زور ہے۔ آنکھ سیلاب کٹ گئے، آنکھ کٹنے شا کھرگا بھی بزار سے۔ ماحول چیرگیں وطن ہے، ٹرائبل ایریا کوہ سلیمان ہے۔ کوہ سلیمان پر غریب علاقہ ہے، کوئی مالک والی وارث چینے نہیں۔ گڈا مائے اللہ پاک ہمیں گزرانا ٹور گئے۔ تو ہور بارش باز بیتو، فصلانی کوئی تنگی ہے، آفا چی ہے؟ نا، تنگی ضرور است، فصلان صورت ترائی چوتھائی چی نیست ہیں۔ بس اللہ پاک ہر کے دا، ہمیں شکر ہے۔ تونسو چیرگا ملک صاحب چکر آڑتا ہے؟ تونسو جناب خاص کار گوشتن سنگت سوسائٹیاں چکر لاؤں۔ کھڑ دینے آگ نوی۔ مائے چلو آگ روگ انسان ہے، بازنانی تکلیف مشکل ہے۔ مست بل ملاقات کنش۔ یونیورسٹی اسٹوڈنٹاں چے پیغام دے، قوم معمار قوماں چے پیغام دے؟ بس آ ہمیں گوشت سیلاب آتکو، نی تی گزران آ قدر نرمی گکنے، مہنگائی دور ہے۔ بہت بہت شکریہ مبتنی ملک صاحب، بہت بہت شکریہ، خدا